Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Ka Jama TV ɗo, Mamadou Dawda kadi arti ka Jama TV ɗo, ka hannde e mercredi on ɗo, le 21 février 2024. Salmingol on foppo, lanndo si tawini mo kala no e jam ka hikkitori, yo Allah faw en jam, fayda en jam kadi. E kala ɓiɗɗo julɗo ka woni e aduna on, aray on salminaama, on weltanaama. En salminii ɗo technicien ɓe meɗen ɓen ka télévision Jama TV ɗo, en salminidi wonɓe en siivude ɓen. Hiɗen lanndo si tawini mo kala no e jam ka hikkitori ɗo e leydi Senegaali e ka on tigi hikkitori wo e aduna on. Ɓaawi ɗon anndi fewndo ɗo Jama TV ko ɗum woni aduna on, heewɓe no siivude Jama TV. Haray ɗon salminaa, hiɗon jarnaa. Meɗen lanndo si tawini mo kala no e jam ka hikkitori. Yo Allah faw en jam mo kala ka hikkitori. Haray en salminii famiiji ɗin fop. En salminii ɗo Alhajji Boobo Goroy, président fii pottal ɓantal gaɗa combat, Alhajji Boobo Goroy ɗon e Angleterre. En salminii kadi koto Aliou Goroy, wontirɗo toujours ɗon e Angleterre, ɗe lanndo so tawini ko jam tigi woni toon. Salminen Ceerno Ahmadu, Linsan Fulɓe, wontirɓe ɗon e Angleterre. Hiɗen lanndo so tawini ko jam tigi woni toon. Salminen ɗo Kaaw Amadou, jeyaaɓe e sous-préfecture Duguntinni, ka innetee ɗon Barke, wontirɓe ɗo e usine Benna Tali. En salminii kadi esiraaɓe am Bari toujours ɗo e usine Benna Tali. En salminii Kaaw Yaya Kori ko Ɓunndu Njuuri wontirɓe toujours ɗo e usine Benna Tali, ɗe lanndo so tawini ko jam tigi woni toon. Salminen ɗon kadi Kaaw Yaya, Kaaw Saliou Kori ko. En salminii locataire ɓe meɗen ɓen, ɗum ko Kaaw Mammadu Alfa, iɗe lanndo si tawini ko jam tigi woni toon. Yehen haa Lagine ka meɗen, en salminii sous-préfecture Duguntunni on fop, en salminii district Kokuma, haa secteur Kurkoto ka mi jeyaa ɗon. En salminii président district on, ɗum ko Mouhammadou Samba Bari, jeyaaɗo e nde misiide Hasanamba, ka innetee ɗo Madina Hoore Bawal. Hara en salminii mo kanko président district on, ɗum ko Mouhammadou Samba Bari. Salminen ɗo kadi koto an Samba ɗon e Kurkoto e Wuri Baylo, ɗe lanndo so tawini ko jam tigi woni toon. Salminen Hajja Mariama Ɓoy Risa Tol, kanko e moodi makko Kaaw Layla, wonuɓe fewndo ɗo Lagine ka meɗen. En salminii Jaajan Jeynabu Sadio wontirɗo ɗon e Labe, jooɗiiɗo habbi ni, ni, ni Tindi e taali on ɗon e Labe. Ara en salminii mo kanko Jaajan Jeynabu. Hiɗen lanndo so tawini ko jam tigi woniri e senngo Labe ka o hikkitori toon. Salminen koto am Baaba Galle Kante toujours ɗon e Angleterre. En salminii Hajja Mariama Bente Linsan Geme. E nenan Issa Gandantan Sunta ya wontirɓe ɗon e Amérique, e jaajan Binta Boye Cati Lamba toujours wontirɗo ɗon e Amérique, e jaajan Hajja Mariama Siré Madi wontirɗo ɗon e Conakry, Bambeto. Assalamu aleykum, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sama mbokk yi, na ngeen def? Ku nekk sa tur ak sa sant. Fekke nañ la fi nga ne, Jama TV mu ngi lay nuyu, di la laajte ndax yaa ngi am jàmm. Yal na fi jàmm yàgg, yal na fi Yàlla def jàmm si réew mi. Képp ku fi am soxla, soxla boo xam ne daf la sonnal, yal na la ko Yàlla saafara si jàmm ak salaat. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Maa ngi nuyu waa Colobane fu ñu ne, instant yi xam ngeen ne ñu ngi fii Colobane en face monument, fii la Jama TV ne. Maa ngi nuyu waa Colobane ñëpp, di nuyu waa HLM, usine Benn Tali, Castor, Grand Yoff, Parcelles Assainies, ñu doxantu ba Géejawaay, di nuyu waa Géejawaay ñëpp, di nuyu waa Jamñaajo. Jamñaajo nag xam ma ne duñ ko mus a fàtte. Léegi dañuy ñëw Rufisque, jóge fa dem Bargny, dem Jamñaajo, toujours Jamñaajo. Ñu doxantu ba Dugaar Yaam, ñu ngi nuyu waa Yaam ñëpp, di nuyu Munaas Jonn ak jëkkër ji Idriss Jonn. Ñu ngi nuyu Idrissa Jonn ak waa famille Jonn yëpp, ak waa famille Cissène yëpp, ñu ngi leen di nuyu foofu si Yaam. Ñu ngi nuyu sama mag bi Safiatou Camara, ñu ngi laajte ndax yegsi na Casamance si jàmm, parce que def fi ñëwoon depuis lundi, mardi, démb la ñibbisi Casamance, moom Safiatou Camara, sama mag bi. Ñu ngi nuyu Moustapha Tine ki ko tuddee doom, di laajte aussi ndax Safiatou bu ndaw mu ngi si jàmm foofu si Casamance. Jërëjëf. Arten kadi ka Pular. Haray toujours neɗɗo ko yo wattu yila e hoore muɗum, annda ko honɗum woni gerde. Neɗɗo dal, kala ko annduɗaa a waɗataa e hoore ma wata waɗu goɗɗo. Anniye ko ɓuri moƴƴude ko ko anniyaniɗaa hoore ma kon anniyanoɗaa goɗɗo. Ko ɗum ɓuri moƴƴande neɗɗanke. Neɗɗanke fow kala ko anniyaniɗaa hoore ma yo taw hara ko ɗum ɗon yiɗanɗaa ɗimmojo ma. Hay si tawi woni a yiɗaa mo kono wata feham mo, wata eto fii bonnugol mo walla fii tampingol mo. Ɗum ko paljol ɓurngol hulɓinaade e paljol. Mi ñëwaat tuuti si olof bi. Ñu ngi nuyu waa Yaay Kan foofu si Sébikotane. Yaay Kan ak doomam yi ñépp, ñoom Adama, ñu ngi leen di nuyu. Yaay Kan, ndekki bu neex foofu si Sébikotane. Yaay Kan, mère bu bari jàmm la. Jërëjëf. Tey dañuy ñëw waxtaan, waxtaan boo xam ne buy yeete la. Léegi nag, avant loolu, dañuy commencé waat di waxtaan, waxtaan boo xam ne lu ñuy wax yéene. Yéene, ban moo ci gën? Mooy li nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom. Loolu moo gën. Mais nag, yéen xam ngeen ne lu waay def sa bopp, loolu lu jara bàyyi xel la. Lu waay def sa bopp, lépp loo def rek, bul yaakaar ne keneen nga ko def de, sa bopp nga ko def. Boo baaxee, sa bopp nga ko def. Boo bonee, sa bopp nga ko def. Booy liggéey, sa bopp ngay liggéeyee. Booy sarax, sa bopp ngay saraxal. Defaloo ko kenn de, lépp loo def rek, sa bopp nga ko defal. Bu la neexee na nga bon, mais na xamal ne sa bopp nga ko defal de. Bu la neexee aussi nga baax, mais na xamal ne sa bopp nga ko def. Toujours arsen kadi ka yewtere, kala ko neɗɗanke waɗi, yo o anndu ko hoore makko woni ko waɗi dey. A fewtinay e non e goɗɗo, sikkaa ko goɗɗo waɗuɗaa, kono non ka sakkitoode a taway ko hoore ma woni ko waɗuɗaa. Ko ɗum wasi tagaaɗo, e tagaaɗo, yo eto waɗa ko moƴƴi. Ko anniyaniɗaa hoore ma kon, anniyanoɗaa ɗum ɗimmoojo ma. Hay si tawi a waɗantaa mo, anniyano mo tun, kono wata eto dey fii tampingol mo, moƴƴaa few. Haray on salminaama on fow, meɗen lanndoo si ɗon e jam ka Jamaa TV ɗoo, meɗen yaafini ko men rati yontere hannde kon. Heɓaaki feere ɗon anndi tagaaɗo miijoto, kono ko Allaahu lan ɗon anndi ko honɗum woni ko o hoddirta. Ko hoddiri kon e wona e ɓaawo ɗum ɗon. Tagaaɗo ko anndi, ko ko feƴƴi kon haa fewndo ka o tolnii ɗon. Yeeso makko, une seconde o annda. Ko toroto toujours yo Allah waɗu jam. Allah waɗan en, en fof meɗen, okka en sakkitoode moƴƴere. Ɗum ɗon janngu ɗon, e mo jannga on, etotooɗon, e mo etaaki on, wakkiliiɗo, e mo wakkilaaki fof no fota. Ka sakkitoode moƴƴere mo bee ko ɗum toroto. Neɗɗo bee neɗɗo yo toro, yo Allah okku ɗum sakkitoode moƴƴere. Ɓaa ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa. Jannguɗaa yo a jannga yo no wawɗaa waade o, ko sakkitoode moƴƴere nden. Ko Allah anndi ko hombo ɓuri ka makko. Parce que o inni kala ɓurɗo haray ko ɓurɗo mo rewde. Ɗum ɗon goɗɗo janngi haa ronku anndude ko hombo ɓuri ka Allaahu. Ko Allaahu lan ɗon tun anndi ɗum ɗon. Enen en etoto tun laɓɓinen ɓernde nde waɗiren no o wiiri non ber ko Allaahu lan ɗo taaƴinani en kon. Kono non ɓurɗo on ɗon ko kanko tun anndi ko hombo ɓuri ka makko. Ko kanko tun anndi kadi ko hombo yaafoto. Ko tarotoɗo, ko torotoɗen. Ñande woni e waawana hoore men tawora ko en yaafaaɓe si ƴettitaa. Haray lewru suumayeeru wondu arde ndun hiɗen torii yo Allaahu tawnu en ndu e dow jam moƴƴere. Tawna en ndu kadi e dow kuntal haaju. Okka en kadi doole no hooriren ndu e dow jam moƴƴere. Okka en baraaji kadi ko woni e mayru kon. Kala ma ni kadi mo ƴettiti, hiɗen torii yo taw hara ko mo yaafi o ƴettiti. Yo Allah faw en jam, okkida en jam, e leydi ndi waɗana en jam. Ɗo e nokku goo, ɗo e ka meɗen. Yer enen arɓe ɗo ɓen, toujours tagaaɗo ko yewtata kon a eɓɓanay. Junngo ma no naade, ronka yaltude, kono si hunduko ma ko naadi ma kara yaltirta. Hannde ko yaasi réseaux sociaux. Fii non kadi ko réseaux sociaux, sa eɓɓanii ko haalata kon, goɗɗo o findintaama piye, walla findinama lanndito ma yewtere nde tawata a yiɗaa nde lannditeede. Toujours neɗɗo ko o yewtata ko yo o mesure, tentinii ka réseaux sociaux ji ɗo. A sikkay hiɗa yewtude ɗo, an tun e mo wonɗaa yewtude on, ta fayda feccere aduna on no heɗaade ma. Ko technologie wayi non. Ɗum holli ko yo tagaaɗo ne'o. Ko needi ndin petti woni ko woni kon. Accee tun haa o ka éducation ara, wonno ɓeydita e mum jooni. Tagaaɗo, ko needi ndin petti woni ko moƴƴinanay ma. Annda ko honɗum wonɗaa gerde. Sa ndaari hay sa ɓanti julde, ko ya deƴƴu bude. Ɗum no tawa e needi, annda ko honɗum wonɗaa janngude. A ko non wayi kadi ka yewtereeji, ko ya eɓɓan ko honɗum wonɗaa yewtude. Ɓaa ɓe inni, tanke moƴƴa no heddi wata mo haalu bonka. Haray moƴƴaali. Dafa am benn détail tuuti bu ma doon waxtaan. Ça veut dire que instant yi nii jamono technologie la. Lépp looy wax rek na nga ko xam. Balaa ngay jékki-jékki rek ñu yee la, di la laaj loo xam ne bëggoo ñu laaj la ko. Parce que ku nekk kàddu bi ngay wax na nga ko mesurer, nga xam ne même bu génnee doo ci am gàcce. Parce que technologie la, léeg-léeg da ngay sëgg di wax nga yaakaar ne ki nga jaakaarloo rek ngay wax, fekke mo feccere, waaye gennoon la monde bi yëpp ñu ngi lay déglu. Maanaam gennoon la monde bi yëpp ñu ngi lay déglu. Moo tax nit lépp lu muy wax rek na ko mesurer, lu baax la si doomu Adama, surtout instant yi nii. Parce que da ngay wax fekke ñu ngi lay enregistrer, nga wax fekke ñu ngi lay filmer. Mais su nekkee li ngay wax garaawul, amul problème. Fexeel tout lépp looy wax rek, fekke luy defar la. Bul wax luy yàq de. Fexeel tout sa kàddu bi doon luy defar. Loolu la ñuy wax nit. Bépp nit na, mooy ki jàng, mooy sëriñ, mooy ki liggéey, mooy ki liggéeyul. Bépp nit lan lay ñaan? Mujjum rafet. Looloo jara ñaan, mujjum mu rafet. Mujjum rafet la ñuy ñaan. Ñu rafetal suñu diggante ak dëkkandoo yi. Xam nga dëkkandoo, Olof yàgg na wax ne jàmm ca gën. Ak am solo. Parce que képp koo dëkkal, lépp lu la jot mooy njëkk a yegsi. Moom mooy njëkk a yegsi. Léeg-léeg di nga bokkal nit ndey ak baay, nga tukki dem ay quelques 2000 kilomètres. Mais ki nga dëkkal, koo koy sa mbokk. Kooku laaj na maslaa bu mot sëkk seen diggante. Maanaam maslaa bu mot sëkk seen diggante. Loolu lu am solo la. On jaaraama. On weltanaama ka Jamaa TV ɗoo. Haray jooni non hiɗen arde nannganen ko addi en ɗoo kon. Hiɗon anndi ko addi en ɗoo kon ko tinndi e taali. Ko ɗum ɗon woni ko présentotoɗen, woni golle meɗen. Ɗaa ko yewtugol tun, ɓeydondirgol ɓaa, ɓeydondirgol bonataa, lannataa kadi. Toujours ko en ɓeydondir. Haray hiɗen arde ka tinndi e taali e haala Pular. Haray ko aaden e moodi mo wondunoo. Maanaa suka gooto ƴami jiwo tiggi. Ɓaawo ƴami jiwon o tiggi, hakkunde maɓɓe tawi no weli haa ko weli kon no weli. Haalataake ko weli kon. Hiɗon anndi tun kuupulji ɗiɗi ƴettindirɓe. Hiɓe yiɗindiri. Haray no foti haa. Mais non e nder ko foti kon, hiɗon anndi gorko ɗo no yaananaa ƴettugol haa e nayo. Tanke non ko debbo gooto jogiɗaa, wata wiiɗa anndi ko innetee debbo kon. Wata wiiɗa anndi ko innetee debbo kon dey, tanke ko debbo gooto jogiɗaa. Debbo on kadi non, no waawi wiide, haray anndaa taw gorko, ɓaaɗo haray, ɗun ɗoo ko kesun e muuɗun. Kamɓe ɗiɗo fow mo bee haray wonii e kesun e muuɗun. Tanke ko gooto jogiɗaa, haray no heewi tew ko a anndaa. Ɓe dogini haa gorko on tawi faalaama debbo ɗimmo. Wonaa non mettinangol oya, ko ɓaa tun himo haani ƴettude haa e nayo, o faalaama ƴettude debbo ɗimmo. O propose debbo makko mo o wondi ɗon on, ɓaa ko gooto o jogii, o wi'i, "He, miɗo faalaa ƴettude debbo ɗimmo." Ɓeyngu makko otti, ugginii, ɓanti, otti, ugginii, ɓanti. Ɗon anndi rewɓe ɓen heewɓe, ɗun ɗon naa yo haale. Haray no way wa si a wulnii ndiyan haa a wulii, haa ɗan fati, a hibbii ɓe. Woɓɓe maɓɓe ko non jogitorta fii ko innetee siinaa kon. Siinaa, nawlan no wondoo, kono siinaa wondotaako. Nawlan fow o annday oo ɗoo ko nawliraawo makko, o waɗa doga dartoo, mais siinoowo on o wondotaako. Debbo on naniri fii alaa ko waawi. Gorko on ko marɗo hakkil, o waɗi négocier e makko, o wiide, "He, ko mi faalaa kon dey haray ko ƴettugol debbo ɗimmo." Debbo on alaa ka miijitaaki. Ɗon anndi hakkil kin ka yahata, ko mo o fewjanta. Si ko sago makko, hara ko ɗon gorko on ƴamata. Jooni non, gorko on ko kañun anndi ko honto woni ko faalaa. Wonaa gorko fewjanteeɗo, ko gorko fewjanteeɗo, ɓeyngu maa wi'ata ko ɗoo. Ɗon anndi worɓe heewɓe ko ɗun trompata ɗun. Fankay buɗe sikka no weldi e ɓeyngu mun. Ɓeyngu mun ndaara mo tawata on ɗon, o junnitay mo, o tuta, o wi'a, "Gorko on tiggu on ɗon." Gorko on tigga mo, sikka ko laaɓal reedu. Ɓe haɓoya tun, debbo makko aran on fiɗɗo. "Hii, jooni on dampitay lan, jooni on dampitay lan." Taa ko gorko on waɗi. Ko gorko on waɗi. Sa ƴamay tigga, ƴettan hoore maa responsabilité. Ka ƴamataa tiggaaɗo, wata accu ɓeyngu maa inna, accu mi ƴamane oo ɗoo. Parce que ko mo o tanƴinii, o fewjanay, o haalanay ma. Awa ɓe gerdi ɗon haa gorko on, anndi tun gorko e debbo, multi mo haa debbo on jaɓiri fii alaa ko waawi. Jooni non, sa jaɓirii fii alaa ko waawi, hiɗa foti kadi laaɓude. Si satti haa tun a nunni, ka nunnal tun yo laaɓal hikkito ɗon. Ko ɗun ɓuri maa moƴƴande, parce que a nunni. Debbo wi'i mo, "Awa, gasii, ella alaa." Jooni hiɗo waawi, o ugginii ka nder suudu makko. Kanko debbo on, welaali mo, kono ko honno gerdata? Jooni himo pansude. Ko honɗun kan kadi woni ko o waɗata? Gorko o waɗii faale mun ɗen, kono kan kadi mo pansude, ko honɗun o waɗata? Gorko on ƴami tiggi. Addi jiwo on ka mun. Addi tun waɗi laawol, présenté mo debbo mun arano, o wi'i, "Awa, ko oo ɗoo wonnoo mi ɗaɓɓude, haray newike." Peera laatike. Jombaari naati. Ka men, debbo on yaltini ñiiƴe, mari ko wayi wa ndaha ka nder ɓernde. On anndi ko ɗun ɗaynata neɗɗo. Mo bee yo wattu yila, wonaa jalanɗo ma fow woni giɗo ma. Ɗun ɗon kadi ko accutugol hakkil dey. Woɓɓe no jalana ma haa tawa ko ɓe faala untude ma ka a yaltata. Woɓɓe no jalana ma haa tawa ko wargol ma ɓe faala. Woɓɓe no jalana ma haa tawa ko hippagol ma ɓe faala. Woɓɓe no jalana ma haa tawa ko bonnugol ma feere. Hara si ɓe bonni ma feere, goɗɗo naftortaako ma ka aduna. Walla hara ko wonki ma kin ɓe fatta ɓe arde jalana ma. Ko ɗun woni jalana ma ñiiƴe haa para, mara ko wayi wa ndaha ka nder ɓernde. Ko wa ndaha ko ko ɓawli kiron, maanaa ko wa kembure yiite, woɓɓe inna keriŋ. O mari ɗun ɗon ka nder ɓernde makko. O haɓɓiti gorko on ƴetti, kono non kan kadi o waɗay feere makko nden. A anndi feere ka ka hakkil woni. Woɓɓe innay ko Alla hoddirta, hihi, o hoddiray, kono non ko o hoddiri kon, mo jonnuma hakkilde, ko ya miijito piiji ɗiɗi. Ɓaa sa ƴetti poson a yari, o haɗataa ma. Ko sa yari, wi'e poson warii kaariijo. Sa iwti e etaasi ardi leggal daande ngal, ngal heewi, wi'ataake ko hoddiroore Alla dey, ko a woni ko warti. Parce que mo jonnuma hakkil a feeta. Kanko non o miijiti, kanko tun, o sonnaajo. Jooni kan kadi mo wadde e feere makko. Gorko on ƴetti kono o nunniri fii alaa ko waawi, kono non o etanto kadi o debbo ɗimmo. O ndaara feere makko. Ngal o miiji wo, o tawa ngal ɗon no raɓɓiɗi, maa hara ngal ɗon hino fanɗi. O miijito, o miijito, o miijito haa o tawa ngal ɗon kadi hingal fanɗi. Fii ko waɗata o jombajjo kon. Kala ko o miijiti o tawa no fanɗi. E boneeji tun non woni miijaade dey, ko moƴƴi ɓattaaki. Ko ɗun woni miijaade. Ko uggini kon fow, o miijaaki ko moƴƴi. Ko miiji kon fow, ko no o naadira o ka o yaltata, o jombajjo. Hakkil makko kin fow ko e ɗun ɗon woni. Fayda jooni o accitii ñaamugol, sinaa fii wata hakkil makko kin bonu. Himo gollude ka hakkil fii no tilfira o jombajjo. Jombajjo on non no wonani mo muumini Alla no iwtiri ɓaawo makko. Ko wi'a wo ko ɗun ɗon jaajakaari, jaajakaari. Yehen unoyen, ɓe yaha ɓe unoya, ɓe yaha ɓe ƴoogoya, ɓe arta. Si ɓe defii, ɓe ɓanna, ɓe ñaama. Kamɓe tato fow e ɓiɓɓe oya ɓen, ɓe ñaama. Haray ɓe naɓidi. Si ɓe yaadde ka jamaa, ɓe yaada. Kono toujours debbo on no defi ko ɓendi mor, habbi, anndi ñande ɗun ɗon ɓendi wo, kañun sikki ɓernde mun nden ɓuttay. Ɓaa ɓe innay, ñande sikkuɗaa ittii mone, on day ñande a waaloda e mone. Mone ko Alla tun waawi ittande ɗun ɗon tagaaɗo. Neɗɗo waawataa ittande hoore mun mone. Ko ɓeydangol hoore mun mone innetee. Ko ɓeydangol hoore mun mone innetee. Parce que a waawataa ittorde goɗɗo mone e ceytaane. Sa haɓidii e goɗɗo, a laggike laɓi, a habbike mo, a tufii mo, a ɓeydu mone. A warii mo, a ɓeydu mone. Parce que aɗa bonni aduna maa on. Yo Alla dandu ɗun ɗon tagaaɗo. A piiridii e makko, a ɓeydu mone. A yennii mo, a ɓeydu mone. A ño'ii mo, o nanti, a ɓeydu mone. On anndi mone ko Alla tun ittanta tagaaɗo. Fayda sa waɗaama ko ɓuri maa moƴƴande kon, seytaane non ko ɗon arata kujina on tigi, inna ya yotto, fii yo bonane. Ko ɓuri maa moƴƴande ko ya muñño. Kono o pansi ka nder hakkil makko. Tun hakkil makko aroyi nokku goo, o wi'i, "Gasi, ella alaa." Haray kanko e jombajjo yo ɓe yahu teenugol. On anndi teenugol ka ndungu, setti, kaaba, ko ɗun woni sorti guƴe mun nii mbeewa. Mbeewa naatuma ka nder kaabaaji o, yi'otaako, ndiyan ɗan alaa heltude. Fewndo ɗon, ko sa teenoyi tun si waawaa defude, ko sa teenoyi kadi si waawaa iwlaade ka suudu maa. Ɓay ɗon anndi cuuɗi huɗo ɗin, ko maa wula fii yaa waaw iwlaade. Jooni non himo mari cuurum feere, jomba no mari cuurum feere. Jomba tun hottinaa ka cuurum mun. O wi'i, "Gasi jooni yehen ka ɓaa hoggo teenoyen." E nder ka ɓe teenata ɗon, debbo arano on yehi teenoyi leɗɗe ɗen, leɗɗe mun ɗen haa moƴƴi jes, haɓɓi dongal moolanaangal. Yi'i ɗon sembungal no waali. Wi'i yo jombajjo on ƴettu sembungal ngal. So o ƴettii sembungal ngal, kanko ka dongal makko leɗɗe cewɗe, o ƴettay ɗon on tuma o waɗana mo ka sembungal fii o heɓa no iwlora. Sabu sembungal ngal, o wi'i jombajjo wo ko ngal ɓurata neeɓudude e yiite. Kono non o ƴettay leɗɗe makko cewɗe ɗen, o takka ka sembungal fii oya kañun heɓa no iwlora. Ɓaa moodi mun aayaaka ton hannde, ka debbo arano on gorko woni ko aayaa. Oya no nanani siinaa mun mo tawi on yeddaali. Leggal ngal no waɗi luuro. Luuro kon o fermiri ngoya sengo tikkawol makko ngol. Jombajjo on ƴetti leggal ngal, tekki haa moƴƴi, ko karan o ronditori ngal. E jaka ngal leggal ngal o rondi, mboddi no nder ton. Bolle ɗen non, mi haalanay on ɗoo, ko façon tati. No woodi bolle, Alla haɗu si ɗe ŋatii goɗɗo, ɗahaa, ɗahaaka, ndikkay. Goɗɗe si ɗe ŋatii goɗɗo, ko yo ɗahe, ko ɗun ɗahugol ko yo mocce, si ndikka. Goɗɗe si ŋatii goɗɗo, jaraa hiɗa mocca. Ɗen ɗe memataa jom balɗe. No woodi bolle ɗe memataa kala jogiiɗe balɗe, kala mo ɗe memi, a noototo noddaandu. Tawi non ko ɗen ɗe tawata, kala mo ɗe memi, o noototo noddaandu, ko ɗen bolle tigi woni ka luuro leggal. O rondini ɗun ɗon jombajjo on, o wi'i jooni jombajjo yo naɓu huɓɓa ka suudu mun. Himo fodii si mboddi ndin fiidi, anndi mboddi fiiday. Si tawi yiite ngen wulii, aray ŋata o jombajjo wara mo. O hetta moodi makko. Ko ɗun tun o wonnoo pansude ila o debbo naati. Kanko ila ka oya jommunoo, hankadi o alaa golle goo sinaa etagol feere no eliminira o jombajjo fii yo heddodu e moodi makko. Kanko ɗun ɗon tun ɓuttinta ɓernde nden. Ceytaane on ardi ɗon. Ɓe hewti, ɓe rowtiri. Woni haa alansara. Ɓe defi. Ɓe hirti. Ɓe juuli geeƴe. Ɓe yehi ɓe waaloyi. Gorko on aayaama ka debbo arano on. Jomba kañun tun no ka suudu. Ɓaa kañun ko jomba. Anndaa hay fus, waalii ka danki. Fanki buda. Ko debbo arano on tigi ari fermi suudu ndun bud, fermi suudu ndun few. Jooni non wonoy haa jemma. Debbo arano on anndi fewndo ɗon leggal ngal sutike roytugol pellet, si ko mboddi ndin haray ndi yaltii ndi waɗii masiibo, ɓaa si ndi haylike nder suudu ndun fow, kala mo ndi tawi ton ndi soppay. O wi'i jooni yo accu ɗon moodi makko, o ara o ndaara ko honɗun o jombaajo wadda. Ko innetee tarde, comme mboddi ndin arii, fiidii haa parii, junnitike ka fewndo tarde. Tawi no bakitii ka ɓorngol. Ndi iwii ka tarde, ndi arii ka ɓorngol, tawi ndi yaltii, ndi fiidii. Debbo on ari fotti e mayri net. Jooni himo ɲentaade. O yaha o ndaara ko honɗun o jombaajo wadda. O ɲorii haa ka dow giige. Ɗon an tun debbo si ɲorike haa ka dow giige, ko yo ɲento. Ɓaa ko ndungu, wota conci makko ɗin takku hay fus, wano jaati caawa. Ka o ɲorii ɗon tun tawi mboddi ndin heɓulike, anndi kaɲun armoto. Ka ndi arminoo ndi soppi mo ka dow kolɓundere dow, ko ɗun woni ka hakkunde densal dow, mboddi ndin woni ko soppi mo cas nde wootere. O tami koyngal ngal. O luuki. O wi'i, "Mi ɲaamaama." O wi'i, "Mi ɲaamaama." Fow wi'i, "Git." Saare nden fow fottiti. Moodi makko yalti, jomba yalti. Tawi o piitike, tooke ɗen no ƴawa tun, tooke ɗen no ƴawa tun, tooke ɗen no ƴawa tun. Himo ŋata e 3 heures du matin. Ila e 3 heures du matin haa e 7 heures bimbi, himo talloo, kono hakkil kin bonaali, mais taaga lanni. Gite fow fuɗɗike ɓawlude kiron, hunduko on fuɗɗi adde ngufo, kono so o haalii a nanay. Ka wi'etee ɗon 7 heures 30 bimbi fuɗɗike ɲallude. On tuma o anndi o hisataa. On anndi maayooɓe ɓe annday maayay woni. O anndi ɗo o hisataa. O noddi siinaa makko, haa siinaa makko hewti. O joɗɗini moodi makko. O inni, "Miɗo torii siinaa an yo accanan hakke. Ko ko yiɗaa no heɓi lan ɗo, ko kanko mi wonnoo e janfaade. Haray miɗo torii yo o accanan hakke, hari ko faalanoomi ko yo mboddi ndin soppu mo, parce que mi neeɓii maanditaade ndii mboddi e ngal leggal. Ɓaa moodi a wi'i ƴettay hawranaa lan ka nder ɓernde. Ko ɗun addi yo mi waɗu ɗun. Haray miɗo torii ma, min ko heddanii lan aduna kon ko seeɗa, miɗo torii ma yandi fii Alla, si moodi maa ƴetti ko ƴetti woo, jokku laaɓal hakkunde mooɗon, ko laaɓal petti woni ko nafidata yimɓe. Kala janfiiɗo, kono mi wa'i nii o wa'ata." Haray ɗo'o mi hisataa, kono mi accirte o njooɓa ɗo yandi wata janfo goɗɗo. Janfa waɗataake, fijirtaake. Kala waɗuɗo janfa ka artay e hoore makko. Miɗo torii ma ka fii Alla. So o ƴetti, yerko ƴetti woo, fijee jalee. Hay so o yennii ma, fijee jalee. Wata janfo dey, wata janfo. Ko janfa kan woni ko heɓi lan ɗun ɗoo. Ni, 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 ni. Mi immotaako ɗun ɗoo. Hakkilan kin sutike bonugol. Kono miɗo torii ma an, wata janfo, nani? Wata janfo. Min ko ko mi janfi ma kon addi hande ndii mboddi ɲaamude lan. Hari mi faala ndi ŋata ma ka danki maayaa. Kono ɓe inni Alla ngo ngaa sakkoɗaa nii. Ko mi waɗi kon fow yiltitike e hoore an. Haray ko ɗun ɗon arnoomi, wonno maa mi wasiyaade, accanon mi hakke on fow, Allaahu Lanɗo ƴettiti mo. O faati. Haray non ɗun ɗoo fewtii tun e mboddi, kono wata mo woo janfo. Kala ko monaniɗaa goɗɗo, yo hattu ka monaniɗaa mo ɗon. Kono wata wii dey a etoto fii sahinbingol mo, walla a etoto fii waɗugol mo bone, walla a etoto fii waɗugol mo dabare. Wata waɗu. Mone, ko Alla ittanta aaden mone, a waawataa ittande hoore maa mone. Parce que oo ɗaa ko o wiinoo ittana e hoore makko mone, ko ɗun arti e hoore makko haa o faatii. Haray ko wattangol yila. Ngol taalol ɗoo kadi ko nii ngol yaari, ko moƴƴi kon fow hiɗen torii yo Alla waɗu hakkunde meɗen kala ko tawata hino boni. Hiɗen torii yo Alla Lanɗo pottinan en kala ko boni, o fewna en, o tega en e laawol siraatal mustaqiima. Haray hiɗen artude kadi ka version olof ɓaa ɓen ɗon kadi no habbii en. Ñu ñëwaat tuuti, luñ doon wax ci pël, ñu wax ko ci olof. Dafa am koo xam ne dafa takk jabar. Andi ko këram. Ba mu ko andee këram, ñoom ñaar ñu neex loolu, ñu dund lu neex loolu, ñu déggoo loolu. Amuñu benn problème parce que benn jabar la am. Dafa am loo xam ne fu fekkee benn jabar nga am, am na yu bari yu nekk ci sëy, ci jigéen xamuloo ko. Jigéen, ku góor ki aussi yu bari du ko xam parce que benn jabar la am. Ku jigéen ki aussi yu bari du ko xam. Balaa nga doon xam jigéen nga am ñaari jabar, wala ñetti jabar, wala ñeent, dina am jikko yu juddu yoo xam ne mosoo ko woon xam. Képp koo xam ne benn jabar nga am, am na loo xam ne xamuloo ko. Lu bari xamuloo ko. Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy wujje de trop. Ñooñu neexuñu nekkal. Koo xam ne dalay wujje de trop, lépp loo def rek mu bàyyi la xel, kooku neexul nekkal. Léegi mu jékki-jékki rek tàggu jabar ne, ah, instant yi nii daal suñu diggante neex na loolu, amuñu benn problème, mais ku góor ki daal dafa jël décision takk ñaareel. Xam nga góor noonu lay def, da ngay, sa décision day mot sëkk, ba pare nga ànd ak fulla. Mu ñëw yëgal jabar ji, mu ne, ah, man daal dama bëgg a takk ñaareel. Affaire bi mel ni da nga tàngal ndox bu tàng jër, sotti ku jigéen ki, tellement que affaire bi nu mu ko mettee. Jëkkër ji ba mu nee moom dina takk ñaareel, loolu metti na ko loolu sax, mais dafa noppi. Noppi boo xam ne àndu ci. Mais ku góor ki ku am fulla la, xam nga jigéen lan moo koy gënal? Nga takk koo xam ne moom da koy utiliser. Su ne taxawal fii, fa lay yem. Buggul nga andi koo xam ne ku am xel la, koo xam ne moom munu ko yilif. Moom bu nekkee sago, képp koy takk rek, na doon ku mu yilif. Parce que jigéen yi bari bu nekkee seen sago, bu seen jëkkër di takk ñaare, ñoom ñoo koy tànnal. Loolu erreur la, bu ko benn góor nangu. Booy takk jabar, na nga ko tànnal sa bopp. Parce que sinon da ngeen di jote rek, mu ne, "Waaw, waaw, parce que man maa la doon defal lii, man maa la doon defal lii, tey jii da ngeen di yëg sama kaw, da ngeen di, waaye da ngeen may def lu leen neex, parce que avant man maa doon dox ba nga sëy si, looloo tax nga may def yenn yi." Loolu yëpp yaa ko teg sa bopp. Su nekkee yaa ko tànnal sa bopp, sa kaddu si kaw benn kaddu lay doon. Mais boo suufelee sa bopp ba sa jabar takkal la, takkal la ñaareel, doo am fooy waxee. Mais nag kooku fekke ku am fulla la, mu jël décision takk jabar, andi ko ci kër gi, présenté ko aawo bi, ne, "Ah, li ma la doo wax sotti na." Aawo bi jékki-jékki rek noppi, waxul dara. Dafa am noppi yoo xam ne pexe lay wut. Lépp lu la metti na, baal Yàlla fajal la ko. Bés boo ne danga koy fajal sa bopp, dina këpp sa kaw. Dinga rëccu fu rëccu weesu. Saay boo meree nga ne danga koy fajal sa bopp, dinga ko regret. Foo xam ne rëccu moo la ciy fekk. Te rëccu bu la fekkee rek, mooy yàqu na. Parce que lan moo la ciy fekk? "Ey, su ma yëgoon." Fekk raw na la bu yàgg. "Ey, su ma yëgoon." Raw na la bu yàgg. Loolu balaa caaj na, boo meree rek, lan moo gën a baax? Nga muñ. Soo muñul rek, sa kaw lay këpp. Mais nag, foofu lay seytaane di tromper ñu bari. "Fayul waay, fayul." Foofu lay xol sa de, "Bul muñ, muñ bi baaxul." Muñ bi baaxul, Yàlla daf ñu sant pour ñuy muñ. Booboo baax. Yàlla moom dafa muñ, chaque jour dañuy tooñ Yàlla, mais day muñ. Léeg-léeg mu baal ñu. Boo jëlee exemple boobu rek, lépp luñ la def rek, da nga war a muñ. Mais nag, comme que seytaane la àndal, mu jékki-jékki rek, xol bi ñuul kuk. Mu ne jëkkër ji takk na jabar, mais dina ko fexeel. Xam nga mun nga mere nit ki, mais lan mooy erreur bi? Nga ne danga koy fexeel. Fexeel boobu, loolu, bii gañ, bii perte la. Munoo si sax gañ, da ngay, lépp pertement la. Fexe boobu yépp pertement la. Mu noppi, waxul dara. Si nawet la, dugub bi màgg na, màgg ba nga xamante ne béy bu duggee si biir dugub bi, maanaam mboq mi, doo ko gis. Xam nga loolu nawet la, muy taw rek. Léegi nag, il faut ngeen dem di taxañ matt si àll bi pour ñëw tàngal néeg yi, néegu ñax la. Ñoom ñaar ku nekk am na néegam, kaasam à part. Aawo bi am na néegam à part. Ñaareel bi am na néegam à part. Mais nag, il faut ngeen taxañ pour mun a togg. Il faut ngeen taxañ pour mun a jaaru ci guddi gi. Day sedd. Léegi nag, aaw bi ne ko, "Léegi dañuy dem si àll bi pour taxañ matt andi ko." Ñaareel bi moom amul benn problème, mu ngi si ginnaaw aaw bu mu fekke. Lu mu ko wax rek, moom lay def. Musul werante ak moom. Musul ñaaw njot aussi. Mu ngi topp si ginnaawam rek. Aaw bi lan la def? Daf ko yóbbu si àll bi, dem wuuti matt yu bari, takk ko. Moom mu wutal boppam yu sew. Am benn bu dijj boo xam ne mu ngi fa, am pax. Mais bu dijj boo dafa diis. Mu ne, "Léegi yow da ngay jël bii. Bii soo ko jëlee, man dinaa la si may si sama matt yi pour, xam nga, mun ko taal, nga mun fa jaar, néeg bi tàng." Fekke jëkkëram si aaw bi lay fanaan si bis boobu. Ñaareel bi rek ay fanaan si néegam. Moom rek ak lalam. Jëkkër ji si aaw bi lay fanaan. Léegi lan la def? Dafa jël bant boobu. Ndekete bant boobu dafa am jaan boo xam ne mu ngi si biir. Mooy jaan yu soxor yooyu. Jaan ñetti façon la. Am na yoo xam ne buñ la màttee, buñ la moccee, day wér. Am na ñoo xam ne buñ la màttee, ñu mocc, ñàkk a mocc yépp, day wér. Am na ñoo xam ne buñ la màttee moom, faatu. Duñu laal mukk ku gudd fan. Ku gàtt fan rek la ñuy laal, parce que dañ lay màtt rek, nga dee. Fekke na jaan yi nga xamante ne képp ku ñu laal ne da ngay faatu, moo nekk si biir bant bi. Bant bi dafa am benn pax, mu fatt beneen côté bi. Ba ñaareel bi yenu bant bi. Yóbbu, dugal ko si biir néeg bi. Ñu toog, côté 18 heures la ñu egsi. Ñu toog fa, togg reer. Ñu julli timis, reer, julli gee. Toog tuuti, waxtaan, tëdd. Aaw bi ak jëkkëram dugg si néegam, parce que jëkkër ji si aaw bi foofu la aaye. Lendemain la war a ñëw si ñaareel bi. Ñaareel bi moom rek ay néegam. Léegi nag, aaw bi dafa ñëw jàppale ko, mu taal si biir affaire yi, teg ko si biir néeg bi. Ba affaire yi commencé tàkk. Léegi mu dem tëdd. Aaw bi nag, léegi dafa deñ kumpa, xam ndax jaan bi matt na ko wala mattu ko. Mu bàyyi ba ay 4 heures du matin. Mu ne xaaral mu yoot ndànk, yëkkati sër bi, tóoj ko ba si kaw. Ba nga xamante ne si kaw oom bi, fële si kaw la tóoj sër bi. Takk ko pour yoot ndànk, parce que jamono nawet la, day ragal lay bi takkal sër bi mu woddoo. Mu yoot ndànk, yoot ndànk. Ndekete jaan bi wër na si biir néeg bi yépp. Am na benn tur bu muy génne si buntu néeg bi, juste, maanaam si buntu néeg bi, fi ngay njëkki teg sa tànk pour yërndu, foofu la jaan bi tëdd, armu, parce que mer na. Taal bi sonal na ko ba mu mer, mu armé wu. Ndaw si jékki-jékki rek yoot di xool ñaareel bi ndax jaan bi matt na ko wala mattu ko. Léegi ba muy yoot, dafa teg tànkam rek, jaan bi matt ko si kaw oom bi, fële si kaw, mu yuuxu. Bu mu yuuxoo, tëdd, dëkkandoo yépp yeewu, ñépp yeewu, jóg. Ça fait 4 heures du matin, ñépp yeewu nañu. Ah, lan moo ko jot? Jaan matt na ko, jaan matt na ko, jaan matt na ko. Amul lu ñu deful, affaire yi di gën a yëg. Amul lu ñu deful, façon lu ñu xalaat ne lii dina ko faj, def nañ ko keroog. Dangar bi di gën a yëg, dangar bi di gën a yëg. Muy gën a faible. Yaram bi di gën a changé, bët yi di gën a ñuul. Gémmiñ ji di génnee fuur. Mais nag mu ngi wax. Fa la toog, tëdd ba 7 heures ci suba. Mais mënatul dara, mais mu ngi wax. Ba mu xamee ne daal lii da koy yóbbu àllaaxira, xam na ko, mu ngi ak xelam, dafa woo ñaareel bi. Ne ko, "Dem bëgg nga baal ma ax." Ñaareel bi ne ko, "Lan laa la def?" Mu ne, "Lii, yow laa ko fexeloon. Parce que sa jëkkër, ba mu la takkee, gënalu ma loon. Dama bëggoon jaan bi matt la, nga dee. Décision boobu laa jëloon. Léegi dama bëgg nga baal ma ax. Dama bëgg aussi sama jëkkër baal ma ax. Lii moom, noo def, daf may yóbbu man. Man moom, damay waaj a dee. Mais lan laa lay xelal, ngir Yàlla, sa jëkkër, même bu takkee ñetti jabar, bu leen fexeel mukk. Na sa xol sedd guy. Bu leen def dara, na ngeen kaf di ree. Parce que fu mu ne nii, dama bëgg nga jël exemple si man. Parce que man moom, fexeel la moo ma teg lii. Su nekkoon dama ànd ak yow si jàmm, peut-être lii du ma dal. Mais dama ne naa la fexeel pour nga dee. Léegi nag fexeel boobu, ndekete si sama bopp laa koy fexeel. Dafa mel ni nga jël fetel bi rek, juutal ko, tiimale ko si man, tiire. Ndekete fexe bi may fexe yépp, sama kaw lay këpp. Maanaa yéene bi yépp ci sama kaw la këpp. Lu ñuy wax yéene néeg la, borom ci fanaan. Man tay, tay, man maa ciy fanaan. Léegi nag, na nga jël exemple si man. Ngir Yàlla, sa jëkkër, même bu takkee ñetti, ñeent, sa yoon bu mu ne. Boo raflee, laaj ko mu jëndal la ay yére. Boo xiifee, laaj ko mu jox la dépense. Mais bul fexeel mukk sa wuju, nga ne danga koy fexeel. Du sa wuju rek, képp koo nekkal, muy nit, muy keneen, muy keneen, bu ko fexeel mukk. Wor, bu ko kenn defati. Yow bu ko defati. Man, wor, wor moo ma def lii. Quelques minutes la toog, mu faatu. Nit ñi nañu moytu. Nit loo ko mere, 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 bu ko fexeel de. Fexe boobu doo ci am ndam, gàcce rek nga ciy jëlee. Mooy diggante jëkkër ak jabar, mooy diggante ki nga dëkkal, mooy diggante ki ngay liggéey, mooy diggante ki nga xamante ne danga ko en nii rek, bu ko fexeel mukk. Bu la neexee nag, mun nga ko mere, mais bu ko fexeel. Pour faat ko, pour yàq ko, pour liggéey ko, pour perte la, bu ko fexeel mukk. Fexe boobu yéene la, borom moo ciy fanaan. Moo tax ñu ne la, ni yéene néeg la, borom moo ciy fanaan. Nit ñi nañu rafetal. Dafa am ñoo xam ne bu ñu nekkee njiit, lu leen neex la ñuy def. Lépp loo def, lu waay def sa bopp. Dafa am ñoo xam ne ay kilifa lañu, dañuy def lu leen neex, lu waay def sa bopp. Lépp loo def, na doon lu baax. Bu doonul lu baax, day këpp sa kaw rek, nga regret. Nga rëccu, fu rëccu, rëccu dafay weesu. Parce que day fekk dem na ba pare, lu yàq, yàqu na ba pare, nga doog a regretté ne, eh, su ma yëgoon. Léeb bi nii la demee. Lépp loo xam ne lu baax la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Lépp lu bon la, Yàlla nañ ko Yàlla teggil. Jërëjëf, ba beneen àllarba. Merci, jërëjëf.